La caille fazè lo tambou, é lo pecabou lo toutou. Lo pou djouive la trompetta, é lo tchinson la cllérinetta, tandi que lo tsèrdignolè, in menin son galé subiè, dèssuvive tan bin la fiotta, sin jamé mancà na notta, é sin min fére de faussè, qu'on pinsave o ransignolè. Car stuzisse se quézive can lo petit dzò cuminsive, é ne voliave pa mèclà son cantique tan bin subià o chan do moinou, de l'agasse, dei bedju é de la bécasse, o bin d'on outro gringalè. Ormi leu, tota la volaille du lo gran refredon s'in baille. Lo dzè fazè lo contretin. L'erandala, de tin in tin, mèclave sa petita notta o rigaudon de la lenotta. La verdeur, lo retolè baillivon lo cou de subiè, in mimo tin que la bécasse dèssuvive lo cor de chasse. L'ouille, la bora, lo pudzin, avoué la dzeneuille assebin, fazan une espèce de trompetta que n'étè pa adé tan netta. Ma chou coa coa, chou cocola, to sin fazè bin crezenà. La pédri, lo pindzon, la grèba, cumin lo canari in dzèba, s'in baillon avoué lo menè, lo pouéder, lo petit bè, in fazin trèti o pifère, po se teri lo mi d'afére. Lo brin, la tchuva, l'étorné, la crebietta, lo bonouzé baillivon assebin la notta, po se djindre a tota la chiotta. É to sin fazè lo tredon d'on formidabio refredon. Se concert fu po mé na féta, que y'in avè to pyin la téta, é apri l'avè atchutà tindu tota na matenà, m'in alà lo tcheu pyin de dzouille, é me sinbiave moin crouille. Ca se concert mélodieux étè lo concert do bon Dieu. Charles César Dénéréaz.